अरे अम्मा, खेतवा बुआवे लायक होइ गा गोहुआ, वदियो निकरा जात है। और छोटकने से मांगेन पैसवा कि लाव खाद बुआई देई, तो वह पैसवा ही नाहीं दिहिन, कहिन अभी तनख्वाह ही नाहीं मिला है। अब कवन मेर खेती वेती बुआई जाई? का छोटका बेटवा नाहीं दिहिस रहा भैया? अरे अभी तनख्वाह कतउ ना मिला होए, यही पाए ना दिहिस। अउर लावे के तो है, खाद लावे के है, गोहूँ के बिया लावे के है, लाही के बिया लावे के है, बुआवे के है खेतवा में यहाँ, लेकिन पैसवा ही नाहीं है, हमरे लगे अभी नाहीं आवा है। पैसवा पिनसिनिया वाला जौन आवत है, आवत तो उहइ निकाल देतेन, खदिया चला आवत, बोई जात खेतवा। अब छोटकनो अभी पैसवा ही नाहीं पाइन हुइहें। चलो दुइ चार दिन और देखो, तब फिर का ना आई जाए तनख्वाह, तब देइहें तब ले आवो खदिया उदिया, बोई दिहो, और का करबो? अरे मोटकी, अरे छोटकना उठा रे कि अभी नाई उठा? 11 बज गए। जहिया अतवार रहत है तहिया कुल सोइन के नाई हाली उठत है। हाँ, नाई कहत है कि आज अतवार है, जाई खेत पात देख आई, टहर घूम आई। घरहिन में मल्ला रहत है। 8 दिन तक ड्यूटी जात है, कम से कम एक दिन छुट्टी मिले तो टहर घूम लिया अपन खेतव खरिहान। हाँ, नहीं तो घर ही मल्ला रहत है। अरे मोटका दुल्हन, और छोटकी दुल्हनिया कहाँ ही? अभी तक नाई देखानी, कहाँ ही? अरे कहाँ ही अम्मा, सोवत ही और का करत ही? सुबेर के 11 बज गवा, आज एतवार है, ड्यूटी नाई जाए के है। दोनों प्राणी अभी नाई उठे हैं सोए के, अभी सोवत हैं। बताओ, 11 बज गवा। अरे हम नौकरानी हुई सबका, हम सबका कई कई देई, वह 11 बजे भर सोवत ही। ई ना कही है कि आज छुट्टी रहा, लाओ मिलजुल के कराए लेई। हम गरीबे घर के हुए तो हमार कवन इज्जत करबो? वे धनवाने घर के हुए, धन लइके आई ही जायजात, तो उनके इज्जत करत ही। चाहे 11 बजे भर सोवे, चाहे 12 बजे भर सोवे, उन्हें तो सब कुछ मिलबे करे, हम्मे तो कमाओ के दु ठो चार ठो बतियो मिलत है। अरे दुलहिन, अतना काहे रिसही होत हिउ? अरे अभी नवा नेसर ही आई ही, अभी बियाह भवा है, कहाँ कितना दिन भवा है। अरे रहत रहत सधि जाई, उहौ काम धंधा करी। कहूँ करी ना, कहूँ रुआ केहन के काम धंधा ना करे, करी काम धंधा, सब कुछ करी, तोहरे सथवा रही। अबहीं तनी नवा नवा शादी बियाह भवा है, और नौकरी चाकरी करत ही तो ओकर हिसका ना करो दुल्हन, कई लिया करो। अभी तक करिउ तब नाई थके, कहूँ थक जाबो? अरे मोटकी, त ई का कहत हे? जब ओकर सदिया देखे गवा गए रहा, तब ओकर महतारी बताई रही ना कि हमार बिटिया ज्यादा घर के काम वाम नाई कई पावत ही, और वह बताइस रहा कि हम घर के काम वाम नाई कई पाइत हन, तब काहे को ओकर हिसका करत ही? ऊ नौकरी चाकरी करत ही, तब ओकर हिसका कौन है? काहे नौकरी करत ही? तब जब नौकरी करत ही, जब कहूँ काम धंधा करे जाए त ना। अब तोहरे कितना तो नाय कर पाई, गोबर पानी चौका बर्तन सब करे। ऊ नौकरी करत ही, पैसा कमात ही, तब काम ना करी तहार। और शादी होए से पहिले बताए दिहिस रहा कि हम काम नहीं करबे, तब ओका परेशान ना करा करो, कई लिया करो मोटकनो। तू अभी तो कई के खवाई सबका, तब नाई थकी, अब थक गई, अब हिसका बाढ़ गवा तोहें, ओका देख, छोटकी दुल्हनिया के देखे। अरे हम कौनो नौकरानी हुई? ई रोज रोज के यह धंधा हम देखित हन। आज 4 महीना होई गा उनके बियाह भए, एक्को दिन अभी ना कहिन कि लाओ रोटी चार ठो बनाए लेई, न कोई चाय पानी बनाए दइ गए, पी लिए, न खाए के थरिया घुसकाए दिया है। वही घर मा अइहें आपन ड्यूटी सेनी, गोड़ हाथ धोए के अपने बेड पर बैठ जइहें, मोबाइल देखा करिहें, चलावा करिहें। वहीं लइ जाबे, खाना देबे, पानी देबे, वहीं खाए लेइहें टेबल पे। अभी ना कहें कि ला थरिया नल लग धई आई, थरिया लइके ना आवत है धरे। उठाए लइके अइबे, पानी जाबे देबे, दूध गरमाए के देबे, चाय देबे, जौन मंगिहें तौन वही बेड पर दइके आइत हन। का हम नौकरानी हुई, जिंदगी अब हम कहारिन हुई, सबके करबे? अइसन है अम्मा, खाना के वसरी बांध दियो, एक टाइम वही छोटका बनाए, एक टाइम हम बनइबे। देखो सुबह टाइम उन्हें ड्यूटी जाए के रहत है, ड्यूटी करत ही, तो सुबह टाइम खाना हम बनाए लिया करब, और शाम के टाइम खाना के छोटका बनावे। हम नौकरानी ना हुई, हम ना कई के खवावे, हमरे बस के नाई है। यहाँ देखाव, 12 मास के हम ही करी। सबके देवरानी आवत ही तो एक काम के वरा होत है कि चलो हमार देवरनिया आए गए, एक काम और हमें कम करे के पड़ी। और हमें तो एक काम और बढ़े गवा, चलि उन्हें खाना पानी उनके बेड पर देई, उनके कपड़ा लत्ता धोई, नहाए के बहाए दिहिन तो हम कपड़वा धोइत हन। ई कौनो हुआ? जेठानी हुई तो कम से कम अतना तो करे चाही। अरे दुलहिन, तू अतना नादानी काहे करत हिउ? दनिस्ता हिउ बच्चा, समझदार हिउ, समझे के कोशिश करो, ज्यादा ना वो करो। अरे ऊ छोट ही, नौकरी चाकरी करत ही, पैसा कमात ही, तब काहे का अतना ओकर हिसका करत हिउ? अरे करबे करे, कुछ दिन बीत जाए देव, अबहीं नवा ही, न लड़के न बच्चे हैं ओकरे, तब तनी खेले खाए वाला उमर है, तब का परेशान करत हो? अरे देखो रोजे ड्यूटी करत ही, कहूँ एक दिन हफ्ता में छुट्टी पावत ही, तो हुआँ ही लेटी बैठी रहे दियो, ना गोहरावे जावा करो। रोजे गोहरावत ही तुहिन, ना गोहरावे जावा, लेटी बैठी रहे दे, टहरे घूमे दे, उमर है अबहीं और का। तब बूढ़ा हम डोलवा से जइसे उतरेन न, तइसे हम्मइ हड़िया छुआए दिहु। कहे, "दुलहिन लेव बनाओ, खवाओ, अब हमरे कोई नाई है।" कुल बताए दिहु, ये का करो, वा का करो। नाई बनाए के हमरे ढंगा रहा खाए के पानी, तवन कहे, "जौन मेर बनइबे, तौन मेर सब हम खाए लेबे।" हमें कुल कहि दिहु, बनाए गई है, तो हमरे बाजी नाई नवा रहे, उनके बाजी वही नवा ही, नाई काम करिहें? का हम उनके लौंड़ी चेरिया होइ गए, उन्हें कई कई देई, हम नाई कई कई देबे। एक टाइम बनइहें तो बनाए, ने हम ऐसे मुँह लपेट के हमहूँ ओढ़ ले रहबे, नाई करब हमहूँ, बहुत करेन हम। हमार मरद यही में है, खेते खरिहाने करे सारा दिन, न सोए बदा होइ, न नीक से खाए पिए बदा होइ, सारा दिन खेते में करे। अब हम सारा दिन घर मा करी, मच्छाए मच्छाए सब काम करी, सबका काम धंधा करी, गोबर पानी करी, धन पस के, मनई के, सबका हम व्यवस्था करित हन। मना हम नौकरी चाकर न होइ, हमें कई रुपया महीना में देत है खर्चा? अब एक ठो क्रीम पाउडर हेराए, मंगाई जाए, तो नाई मंगावत ही कोई। अपना सभे क्रीम पाउडर लीपे पोते बैठी रही हैं। हमें नाई मेकअप के जरूरत पड़त है, हम नाई करे जानी था? हमें तो कमवे से नाई फुर्सत दिया बा बूढ़ा। तब सब तोहरे गलतियाँ है बूढ़ा, तू उन्हें बढ़ाए, छोटकनऊ गई हैं। वो एक काम नाई करत ही, सास वही कहना चाहिए, कहा है कि अच्छा एक काम तुहू कई जा करो का आराम हो जाए। जब से हम डोला से उतरे नी, जब से हमरे हाथे में चूल्हा है, हमीन 12 मास खाना बनाई, दुखे बेरामे कोई नाई करत है। हमार जीव नाई कचात है? हमरो जीव कचाए, का खाना पानी ना बनाएब हमहू। अगर हम एक दिन छोटका कहिया ना गोहराई, उठाई कहिया तो उठ के ना जाए पइहें कि ड्यूटी चली जाए, इतना सोवथिया देख। ये मेर के कोई सोवत है? हम रोजे गोहराइत है उन्हें कि जा उठाओ, काम धंधा ना करत ही कौनो, जा अपन नहाए धोए तैयार होइके चली जात हैं। टिफिन हम बनाए के देत हैं, सब हम करत हैं। नहाए के नल पर कपड़ा बहाए गई हैं, हम जेठान होइके उनके कपड़ा धोइत हन, उनके मर्दे के कपड़ा धोइत हन। अरे वै ना आइ रही तब उनके मर्दे दिहन, खाना पानी दिहन, कपड़ा लत्ता धोएन, तब बात दूसर रहा। अब आए गई ही तब उनके मर्दे हम करे चली सेवा? मने देख ले कौनो नीक चीज हुआ? वै दोनों परानी नौकरी करत हैं तो हमें दई दियत हैं 1 रुपया? 6-7 महीना होई गवा आज जात ही आई ही। हमें कई रुपया खर्चा दीन ही? 1 रुपया खर्चा कोई दीन ही? एक ठो क्रीम ओराए जाए, कह दी कि भैया लाए दियो, तो ना लाए के दी, कहे पैसा लाओ तब लाए के दियबे। हमें लाए के ना दिहैं, हम का नौकरानी होइके काम करबे? हम कौनो काम नाहीं करबे, जब करिहैं तो करब, नहीं नाहीं करब हम। हे बड़कई जीजी, हम शादी से पहिले कहेन ना, हमें घर के काम वाम करे के नाहीं आवत है, हम नाहीं करबे। हमार अम्मी पापा इतना पढ़ाइन, नौकरी चाकरी लगवाए दिन, हम नौकरी चाकरी करित हन। हम चौका बर्तन तोहार खाना पानी ना कई के दियब, तोहार गरज होइ करो, नहीं ना करो। ई बताओ छोटका कि तोहार 12 मास के हम कौनो ठेका लिहे हन कि हम बनाए बनाए खवाई? हम नौकरानी होई तोहार सबके? काहे कई के दियई, हमहू ना कई के दियब। अबहीं तक कई के खवाएन, अब आए गई ही, एक टाइम करबो तो एक टाइम करबे। जब सुबेरे चले थी ड्यूटी पे ही अपने, तो शाम के आओ खाना बनाओ, तब हम सुबेरे खाना बनइबे, ना हम खाना ना बनइबे, एक्को टाइम ना बनइबे। जैसे तू अपने बेड पर ओलरे जानत है, वैसे हमहू अपने बेड पर ओलरे जानत हन। अलग बात है, हमार पप्पा बेड ना दिहिन, खटिया दिहिन तो खटिया पर ली बैठी रहबे, लेकिन करब ना कौनो काम, बहुत काम किहन। तोहार सबके कौनो नाव नतीजा होत है। हम ई सोचन ना कि हमरे देवरानी आवत ही, चलो हम 10 काम करबै, वै एक ही दुइ काम करिहैं, करिहैं तो थोर बहुत तो करिहैं। अब नाई जानेन ना कि तू खाए का थरिया घुसकैबो ना, जहाँ खाबो वहीं धई देबो। भौजी, जब से हमार मेहरारू आई ही, तब से तू हमरे मेहरारू के बहुत हिसका करत हो। अब हमरे मेहरारू के हिसका ना करो, समझ्यू कि नाही? हमार मेहरारू नौकरी करत ही। हाँ, शादी करे से पहले बताए दीना उनके महतारी कि हमार बिटिया घर के काम ना करी। तो अब शादी करके लेके हम आए हैं, तो हमार मेहरारू घर के काम करी, चौका बर्तन करी, गोबर पानी करी? हमार मेहरारू कौनो काम ना करी। अ तोहार अगर इच्छा है काम करे तो करो, ना इच्छा है तो ना करो। हमार मेहरारू कुछ नहीं करी, हमार मेहरारू नौकरी करत ही, हम ना काम करे देबे एक्को। अच्छा देवर भैया, जब तोहार मेहररुआ ना करी तो हम काहे करी कमवा? का हम लौंड़िन चेरिया होई, हम नौकरानी होई? हम ना करबे हमहू। तोहार मेहररुआ नाई करी तो हम का करे जाबे? हमहू नाई करबे। अभी तक हम कई कई दिहन, सब कई दिहन, तोहार मेहरारू नाई रही, तोहार सब किहन, बनायन, खवायन, देह मूड़ जौ कौनो काम लागे तो मूड़ो दिहन, डबोड़ दिहन, सार मीज दिहन, कपड़ा लत्ता धोए दिहन, तोहार टिफिन बनाएन जब तक तू पढ़े जब तक। अब नौकरी करे लागेउ भैया, तो तोहरे बातें निकरत है। अब मेहरारू के ओर से बोलत है, भौजी भूल गई हो? अभी तक कहत रहे, "भौजी खाना दे दे, भौजी ई कई दे, भौजी ऊ कई दे।" जब से तोहरे मेहरारू आई ही, जब से भौजी से बात नहीं करत है एक्को बाजी। अतना तू मेहरारू डरात हो। भौजी, तू हमरे मेहरारू के बिल्कुल जियब दुश्वार करे हो। हमार मेहरारू रोज रोते रहत ही, हरदम तू कामे के ताना बोली मारत ही। काम हमार मेहरारू करी ना आए। अब ई कान खोल के सुन लियो, अब तुम्हें अगर करे के होए तो करो, ना करे के होए ना करो, जाओ तुम बैठो। अरे देवर भैया, तो हम कमवा ना करबे तब के करी? के आई करे? बताओ हमका। अम्मा हो, सुनि लियो कान खोल के, हम अब ना रहबे तोहरे सबके मइहाँ। हम बहुत बर्दाश्त किहन। हमार मेहरारू रोज रत्ता नाश रोवत ही, ई कौनो नीक तरीका हुआ? अभी तक भौजी सबका कई कई खवाइन, करत रही, हमार मेहरारू आए गै तो वो हिसका करे लागी। अब हमार मेहरारू चले करे, नौकरी करत ही तब, हमार मेहरारू कौनो काम न करी। अब हम तोहरे सबके में ना रहबे, अब हमें अलग कर दियो, हमें हमार घर हिस्सा बांट दियो, हम अलगे रहबे, हम तोहरे सबके में ना रहबे अब। अरे, ई का कहत हो बेटवा? मने तू अलगे कैसे हो जाबो भैया? तोहरन बल पर सभे हइ। देखो, तोहार बड़के भैया अतना तपस्या कइके तुहें पढ़ाइन लिखाइन, अतना मजूरी मेहनत कइके, अब तू नौकरी चाकरी करे लागे तब अलगे हो जाबो भैया? मने इन्हें छोड़ देबो अपने गरीबवा भैया कइहाँ? ई कुल ना करो हमार भैया। यकमा सभ रहो, सब परिवार में मिलजुल के रहो। अम्मा, हम एकमा ना रहबे। हमार मेहरारू बनाए के सबका खवाई ना, ना तो काम करी। अब भौजी हिसका लगावत ही, कहती, "तोहार मेहरारू एक टाइम खाना बनइहै तब हम बनइबे, नहीं तो ना बनइबे।" तब हमार मेहरारू तो नाही काम करी, तो इससे बढ़िया हमार बांट के ऐलान कर दियो, हम ना रहबे तोहरे मइहाँ। ई बताओ देवर भैया, जब तू बांट लेबो तो तोहर पेटवा कहूँ अंते धइबो? तब नाई बनइबो खाबो? तब तोहरे मेहरारू काम नाई परी? तब तो काम परी। अरे, हम ई नाई कहते कि सब काम करो, जैसे 10 काम हम करें तो एक काम उनहूँ करिहैं तो का हो जाई? छोट ही, एक काम तो कर सकत ही। इनके घर में लेके जाइथन, खाना, पानी, दूध, सब चीज दीथन, नाश्ता तक दीथन। ये खाए के वही घर में रख दिया है थरिया, ना कहे कि चलो बहरवा तो धइ दी माँज जाई, माँज जाई ना तो धइ दिए बाहर उठाए के। तो ई कुल कउनो नीक तरीका हुआ? सबे नौकरी चाकरी, बहुत जन नौकरी चाकरी करत हैं, यही मेर कोई नाहीं करत है भैया। अब तोहरे सबे सुबेरे जात हो, 8 घंटा के ड्यूटी करत हो, तो पैसा तनख्वाह पावत हो। अब हम सुबेरे 4 बजे उठित हन और राती के 9-10 बजे, 11 बज जात है कहियो कहियो करत करत काम धंधा। तो हमें तो एक्को पैसा नाहीं मिलत है, कोई एक्को रुपया नाहीं देत है। ऊपर से चार ठो बतियो से भेज दियत है, कोई कहबो नमक तेज है, कोई कहबो मिर्चा तेज है, कोई कहबो नीक नाहीं बना है, कोई कहबो कुछ। हमें तो चार ठो बतियो मिलत है। दुनिया के काम करी, चार ठो बतियो सुनी, और तोहरे सब नौकरी कइके आए तो बड़ा काम कइके आवत हो। एक्को रुपया हमें दियत हो कि भौजी हो, सारा दिना कमवा करत ही, लेव 100-50 रुपया तुहूँ धइ लियो। अरे, हम अलगे रहबे भौजी, हम नौकरानी राख लेब, नौकरानी। जौन हम पैसा कमाइत हन, दू जने के मिलके कमाइत हन। दुनू जने सरकारी नौकरी करीत हन हमने दुनू प्राणी, तो हम राख लेबे मनई, अपन टाइम से खाना पानी बनाई दिया करी, कपड़ा लत्ता धोई दिया करी। तुहें टेंशन नाई कुछ, हम अलगे रहबे, तोहरे में ना रहबे हम। हम अपन नौकरानी रख के हम काम कराई लेब, हमार मेहरारू काम धंधा नाई करी कुछ। अच्छा, जब नौकरनिया रखबो तो का पैसवा दिए के रही तोहरे? आज 15 दिन से तोहार भैया खेत बोए खातिर पैसा मांगत हैं कि दइ दो, खाद ले आई, बिया ले आई, बोई दी, तब नाई दियत हो। कहत हो हम तनख्वाह नाई पाए हन, अबहीं ई नाई भवा है, ऊ नाई भवा है। खेत बोए के तोहरे पैसा नाई है और नौकरानी रखे के पैसा है। इतना मेहरारू के मूड़े में नाई बैठावा जात है। जाओ अलगे रहो, हमसे कउनो नाई मतलब है, हम तोहरे में रहो नाई चाहित हन। चाहे नमक रोटी खाए लिए, लेकिन सुखी तक दिया रहे तो ठीक रहे। ये हैंहस खैंहस तो ना रहे। जाओ अपन, हमें हैंहस खैंहस न रही तो हम सूख रूख खाए लेबे, कोई खेते मजूरी मेहनत कइके खाए लेबे, तो हमरे देही लागे, लेकिन ये खैंहसवा हमें नाई नीक है। चलो डार्लिंग, चलो, और चलके हम सब अलग व्यवस्था कइ ली जाए। इन्हें सब रहें अपन, इनके सब हमसे ना मतलब है, इनके सब में हम ना रहबे। ये परिवार रहे लायक नाहीं है, ये राक्षस है, राक्षस, हिसका करत ही है। अरे देवर भैया हे, अरे जाए से पहिले एक चीज और सुने जाओ। अरे बूढ़ा केकरे में रहिहैं? बूढ़ा का तो फैसला किहे जाओ। वो हमार जिम्मेदारी ना है भौजी, जेकर मन होए तेकरे में रहाए, हम उन्हें नाय रखब, नाहीं खवाए खुआए पाएब। मन होए जहाँ रहाए, उनका हिस्सा धन में जाने, हमसे नाय मतलब है। ना उन्हें हम कमाए खवाएब, ना उन्हें दियब, ना उन्हें अपने हिस्सा में रखब। अरे भैया, तुहें हम यही दिना खाती पालेन है? आज हमार बेटा रोटिया भारू करे हो भैया? पढ़ाएन लिखाएन इतना गरीबी करके, और नौकरी चाकरी पाई गए हो, तो मेहरारू के आगे महतारी भूल गए हो का? तो हम नाय रखब, आज हमार पेटवा भारू होइगा भैया। जाओ अपन तोहरा सले सुखी रहो, हमरे में ना बाझो। देख लियो बूढ़ा, देख लियो, कहत ही हमार छोटकना पतोहिया, छोटकना लड़कवा हमार बहुत कामे आई। आ कामे तो छोटकी पतोहिया, छोटका लड़कवा? आखिरी में बड़कने पतोहिया कामे आई, छोटकना नाई कामे आई। बूढ़ा देख लियो, सब कोई हुई जितना बूढ़ी, सब कहे, "अरे हमार लड़कवा, छोटकना लड़कवा तो हमार हाड़ मांस ले जाई गया जी बहाई।" यह गया जी बहाई छोटकना लड़कवा! चाहे नीके चाहे बेकारे, बड़कने कामे आई है। लेकिन बड़कने पतोहिया का लड़कवन कहिया बुढ़िया देखे जरत ही, छोटकन कहिया अच्छा अच्छा करत ही। ए देख लियो, सामने देख लियो बूढ़ा, कान खोल के सुन लियो। अरे भैया, बड़ा अनरथ होइ गए। बताओ, हम जब से इन्हें पैदा किहेन है, छोटे से इन्हें इतना लाड़ प्यार से हम पालेन है, इतना उसे पढ़ाएन लिखाएन है, तपस्या कइके नौकरी चाकरी लगवाएन है। अब शादी बियाह इनके कइ दिहन, मेहरारू आइगै तो महतारी का भूल गए, मेहरारू के लिहा जात है अलगे। बताओ, इनके भाई भौजाई गरीबता में है जी रहे, इनके पढ़ाई चक्कर में है, अपन आगे कुछ नाहीं बढ़ाए पाएन कि हमार भैया पढ़ लिख ले तो कहियो हमरे सहारा होई। देख ले, आज ये कमाए लागे, अलग होइ गए मेहरारू लेके। अरे अम्मा, छोटकना बहुत गलत किहिस, देख लियो। ओकरे पहिया हम सब बहुत गुमान किहे रहेन कि छोटकना भैया हमार कमाए लागे, हमार सबके दुख दलिद्दर दूर होइ जाई। अब उ तो मेहरारू लेके अलग होइ गवा। अब बताओ, अतना दिन मजूरी मेहनत कइके हम पढ़ाएन लिखाएन इन्हें, नौकरी चाकरी देवाएन, यही में ना कबो हम खाए जानेन, ना पहिरे जानेन ढंग से, ना हमार मेहरारू नीक से कबो खाए पहिरे जानिस, करते करत रह गए। वह देखो, दोनों प्राणी अलग होइ गए, हमें सबका छोड़ दी महतारी। बताओ, अब हमार सबके गरीबता कब्बो न दूर होई महतारी। अरे भैया, अब तो उन्हीं भगवान के ऊपर है, जौन भगवान देहे दंड वका सहइ के परी, और का करबो अब। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक था, फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में। जब तक के लिए आप लोगों का धन्यवाद, टाटा, बाय बाय।